Está el Charlie en el tobogán de 25 metros. Se va deslizando poco a poco. Se lo piensa. Respira fondo. Y ahí va que va. Vaya menao.